Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Альгьамдулиллагьи вагьда. Вассалату вассаламу аля ман ла набийя баъда. Гьар вакътилерде, кёбюсю гьалда, ватсапларда, гьар ерлерде шулай оюнлар гёрюне. Гьали бир адам сатагъан затлар бар. Ну, уьйде кёбюсю къатынгишилер къоллайгъан. Осёпка болсун, швейный машинлер болсун, пылесос дей, онда швабра дей, гьар тюрлю затлар бола. Къатынгишилер дамагъа чыгъагъан затлар. Гьали шоланы оюмакъ учун бириси, тюкени бар адам яда оьзюню шолай сатагъан затлар бар адам конкурс эте. Ай, гьар адам магъа 100 манат яда 200 манат беригиз, мени карточкама йиберигиз. Сонг нечакъы адам йиберсе магъа, шоланы барына да номерлер берип, сагъа биринчи номер, сагъа экинчи, сагъа уьчюнчю деп, гьар акъча берген адамгъа номерлер берип, например, нече адам бола, 100 адам бола, 150 адам бола. Шоланы арасына аталап, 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 бирисин чыгъарып, шо бирисине бере, шо уьтген затны. Шогъар адам дамагьланып, 100 манат деген затдыр, уьтсек уьтер, уьтмесе садагъа болуп къалар шогъар деп, адамны шолай зат булан бере, шона йибере акъчаны, уьтмей. Шуну гьукмусу шариатда. Къардашлар, шулай зат шариатда, шогъар айта арапча майсир дей. Орусча биз айтагъан кюйде азартный оюн. Шу гьарам зат. Азартный оюн деп айтагъан зат, сен арагъа акъча саласан, малынгны саласан, яда уьтесен, яда уьтмейсен. Шолай зат булан. Мекенли уьтемен деп де алмайсан, уьтемен деп де салмайсан. Мекенли де билмейсен уьтмегенин. Уьтюп къалма да боламы, уьтмей къалма да боламы. Шолай зат булангъы ойнайгъан оюнгъа арапча айта майсир дей. Аллагьу Таала Къуранда айтгъан: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Ясъалунака анил хамри вал майсир». Олар сагъа сорай гьаракъыны да, ичкини де, шо майсир, шо ара акъча салып ойнайгъан оюнланы гьакъында сагъа сорай олар. Гьей Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сорагъан заманы асгьабалар, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Къуран айтып жюрюген. Олар сагъа сорай ичкини де, шо ара салып ойнайгъан, акъча ойнайгъан оюнланы гьакъында. Къул, сен айт: «Фигьима исмун кабир». Шо эки де затда кёп уллу гюнагь бар, дей. Кёп уллу гюнагь. Ичкиде де, шо ара акъча салып ойнайгъан оюнларда да. Неге тюгюл эсе, не йимик гюнагьы бар деп айтса, ичкини чи англашыла гюнагьы бар экенин. Бу майсир, ара акъча салып ойнайгъан оюнлар не йимик гюнагьы бар деп айтса, онда гьар шолай конкурс этеген адам, шолай конкурс этеген адам. Гьар о адам биревге берди, швабраны биревге берди, яда педре бир зат берди биревге, уьтген адамгъа. Бу якъда 99 гишини акъчасын ашады. Гьали о не себепден, не йимик ихтиярынг бар сени 99 гишини акъчасын ашамагъа? Шу ерде сен гишини акъчасын тийишсиз кюйде алып ашагъан боласан. Шу гьукму да шо швабраны алгъан адамны. Бу якъдагъы 99 гишини акъчасын, о бары да сен уьтсюн деп бермеген чи олар. Гьар биз уьтербиз деп берген. Шо саягъа сен сагъа тийишсиз затны, сагъа тийишли тюгюл затны башгъа адамлар себепли алып алгъан саягъа сен, сагъа да шолай гюнагь бола. Шо ойнатгъан адамгъа да, ойнайгъан адамгъа да, экисине де. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Ва ла таъкулу амвалакум байнакум бил батил». Сиз бир-биригизни арагъызда, бир-биригизни малларыгъызны, акъчагъызны, бокъчагъызны ялгъан булан ашамагъыз деген Аллагьу Таала. Шо ашайгъан болмаймы да? Биревге берип, бу якъда 99 адамгъа бермей, буланы акъчасын ашайсан. Бир, о уьтген адам да башгъа адамлар себеп саягъа алып олтура. Уьтген затын алып олтура. 100 манат берип, швабра ала. Шолай оюн аслу гьалда ярамай, къардашлар. Шо гьарам зат. Къарагъыз, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шону гьакъында нечик айтгъан: «Инна рижалан ятахаввазуна фи малил гъайри би гъайри гьакъкъин фалагьумун нар», — деген. Къачан адамлар гишини малына гьакъсыз, оьзюню тийишсиз кюйде чомула буса деген, шолагъа жагьаннемдир деген. Башгъа гьадисде пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгере токъташгъан гьадисинде: «Ман къала ли сагьибигьи таъал укъамирук, фалятасаддакъ», — деген. Ким шолай оьзюню ёлдашына айтса: «Гел, шолай ойнайыкъ, азартный ара акъча салып ойнайгъан оюн ойнайыкъ», — деп айтса деген, шо юреги къаст къылып ойнайгъанлыкъгъа, шо адам садагъа этсин деген, шо этген гюнагьыны капаратына. Ибн Гьажар айта: «Гьинчек шо сёз айтып къоймакълыкъ булан адамгъа гюнагь язылып, шо гюнагьны пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам чаймакъ учун садагъа бер деп айта буса, сен не айтарсан?» — деп айта. Эгер де шо ишни адам чомулса, шо ишге гиришсе. Кёбюсю гьалда шо ишге, шо оюнгъа къошулагъан къатынгишилер. Къатынгиши оьзю бир дамагьланып, бир-эки кепеклер саялы адам шу гюнагьгъа гире. Яни гюнагь бола, мен ону садагъа этип къояман, мен ону гечип къояман, паланман, тюгенмен деп, оьз-оьзюню шо сёзлери булан гьар бир адамны алдатып, адам шу гюнагьгъа гире. Къардашлар, шу гюнагь ярамай. Шу гюнагьны къоюгъуз. Шо кюйде бир де артда къалмай, шо сен алагъан лотерейли билетлер болсун, русский лото дейим, лото дейим, зат дей шолар. 100 манат берип ойнайсан, уьтмединг. Шо да гьарам. Шо береген адамлагъа да гьарам, шону сатагъан адамлар болсун, шо оюн ойнайгъан адамлар да гьарам. Сен де барып шону ойнайгъан гьарам. Адам шо оьзюню малын пуч харжлайгъан адамланы гьакъында Аллагьу Къуранда шайтанны къардашлары деген. Аллагьу Таала шону ачыкъдан, ачыкъдан Къуран аятда айтып тура. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Ва ла тубаззир табзира». Сен пуч харжламакъ булан пуч харжлама дей. «Иннал мубаззирина кану ихвана шаятин». Шолай акъчасын оьзюн негьакъ харжлайгъан адамлар, нечакъы аз зат болсун, шо адамлар шайтанны къардашлары деген Аллагьу Таала Къуранда. Шо саялы шу уллу гюнагь. Къуранда Аллагьу Таала шону гери ургъандан сонг, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадислерде шолай бир гери ургъандан сонг, шолай гишини малын негьакъ, тарыкъсыз кюйде, оьзюнге тийишсиз кюйде алып ашаймысан гишини затын, жагьаннем бола деп айтгъан буса, Аллагь Къуранда бир-биригиз малларыгъызны ялгъанлыкъ булан, шолай батыл гъая булан ашамагъыз деп айтгъандан сонг, шу гюнагьдан сакъланма тарыкъ. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.